Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni Gvray mòngkà taqkèní lacè nvgùn lúshìlv́m jø̀mciq rì Kristu taq shóngshø̀ng we vnvm vchvng rì Epesu rì kaq svng vrū yà ngà we lèga 4 tut 26 ciq kèní 27 ciq taq dvzv́r Polo nø shv̀mná èrínøng nìgø mvrà nø mèwànøngni, nv̀m vlev̄m høq gø shv̀mná mèrínøngni, vrà cáng v́lrà mèyvlānøngni wa nø nøngmaq dvpvt vchvk vtv̄ng we pvlacè lvpat dvrá svng shø̀ngran yv́ng dvzv́r ráshà we íe. Shv̀mná mvgv̀r we nøt svng nøngmaq nøt vdòng taq rvtø̀ èzí bǿò wekvt nøngmaq vdòng taq ngv̀nshà pè zv́ngshì ra we í nø Gvrayí nøngmaq svng vzíshaq í we shvmv́n jejú rì svng vtø̄lv́m bǿòe wa nø dvzv́r Poloí vtàn rà we gø íe. Shv̀mná rí we nø mvrà mø̀í we ínìgø we shv̀mná nøt svng vdè nøt vdòng taq shvrà èzí bǿò we nvng tiqdv́ng vsvng kaq mvrà chutā mvwáshì we nø Gvrayò dvrá svng vlíshì we í rvt Gvrayò shvmv́n jejú rì svng dvdvm vnáshì we gø íe. Nøngmaq bashà rì nø vdè kaq svng vsvngí vlíshì ra we kvt shv̀mná vcō rì we wa íe. Welòng nø shvngbe taq bø̀n we nøt laq yà tiqlòng í nø kàngpè Yesu taq gø bø̀n būng yà ngì we íe. Màtí lèga 21 tut 12 ciq taq Yesu nø noqngø̀m tø̀ngnø svng gòngá mì nø noqngø̀m tø̀ngnø taq wv̄nv̄m rì nvng nv̄mv̄m rì shvngbe svng lù ngò sórí gv̀msùng cheshi rìò shvbóy rì svng kahø̄ na mò rìò rúngrà rì svng ngàòe wa nø Yesu Kristu gø shv̀mná vcōr we dang shànshér kàru rì taq yv́ng lúnshì we íe. Yesu Kristu nø angpè Gvray kaq shóngshì we í nø vsvng rì kaq vmupv̄m we vsvng rì svng mvshóng wv́mshì pè gø íe. Parishi rì dø í we vsvng rì kaq téwa shv̀mná mvgv̀r pè íe. Ínìgø Yesu Kristu nø vsvng rì kaq mvrà chutā we mvrà chut chv́ngshú pè í we svng gø dvdvm vná mvdaq lòng Baraba svng shvlut nø Yesu svng wurgáng mvdv̀m nà taqò wa nø vkiq we vsvng rì dvpvt Yesu ang gønshaq zíshì høqshà shóngnøt vtàn yà ngà jø̀ngjǿng taq tiqdv́ng vsvng rìí vdè kaq vlíshì bø we mvrà rì rvt shv̀mná rí we mvdv̀m vdèò dòngnøt mvcø̀n taq bø̀n būng we vdè góng vdè í dǿmshì we nøt rì rvt téwa shv̀mná mvgv̀r nøt svng bǿn dvzv́r we íe. Shànshér kàru taq vdèò shv̀mná vcōr we nøt svng cipshìlv́m shvngøt dvtú we nø Yaku lèga 1 tut 19 ciq kèní 20 ciq taq ngà shóngshø̀ng we vnvm chvng rìe. Vsvng kagǿ gø tálv́m yv́ng vpv́n nø shø̀nlv́m yv́ng nø vtǿn nø shv̀mná rílv́m yv́ng gø vtǿn rà we svng liqshánøng pàwálv́m wani shv̀mná høp lù ngí nø Gvray ang døngman lòng wà lú ngò we màvl wa nø vrū yà ngà. Kàshvgøp lèga 19 tut 11 taq rvwv̄n shánøt í nø tø̄nnøt rv̄m lú ngòe. Vlé ra lòng svng màmvsønga lòng nø dvgùng íe wa nø gø yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng ma shvngbe svng dv́ng lú nò pè Gvray nø shvmv́n jejú nvng dv̀nzø̀ng we lvpat svng vtoshì lúnlv́m dvpvt shvngbe svng èzí bǿshà we gø íe. Wedøni Yesu Kristu taqkèní gø nøngmaq kaq svng té vtv̄ng we shóngnøt rì kèní èchut èchv́ng bǿshà we í rvt angò shóngnøt kùlwàng vdòng svng ègòì we íe. Kadí we rvtø̀ dvjà rì vdòng taq ínìgø mvrà chutā sháì we vsvng bǿn lúnlv́m dvzaq dvkv́ngshàí wa nø Gvray mòngkà taqkèní nònggùn zì we mòngkà yà yv́ng na ròe. Mòngkà taq shvnøng we pèmè vnvm chvng shvngbe mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we jejú vtoshì lutlunnøng.